Assalamu aleykum ka Taali Tindi Pular TV ɗo. Haray on fow hilan hiwro on, hilan weltano on, hilan jarna on moƴƴa. Hari mi wulɗama on moƴƴa moƴƴa ko wona seeɗa. Mi yi'i commentaire ji buy hino lanndo so hilan e jam. Vraiment hilan e jam, hilan selli sellira. Ko golle hoy koy tun wonno ko ɓitti on tigi seeɗa. Haray no wolɗere ɗon lan non, ko non mi wolɗira on. Min sa hino wa'ani lan wasi hara hiɗen anndidiri, ma hara hiɗen wowondiri. So mi waɗali vidéo, haray hila wulɗa communauté Taali Tindi Pular TV on. Vraiment hila weltani on moƴƴa ko wona seeɗa. Yo Allah okkor en cellal e duuɓi e sellireede, okkora en kon nden ɗaɓɓude kon. Haray yehen ko taalol, dédicace ji ɗin fow hino ko finition de Taali Tindi Pular TV. Merci beaucoup, la weltani on nani. Nde saare ɗo hinde inne Basan. Saare nden ko remugol ɓe andira. E nde saare wi'eteende Basan, jiwɓe ɗiɗo, goreeɓe, welduɓe hino nder ton. Oya hino inne Binta, oya hino inne Jeynabu. Nde saare ñaamete ko moƴƴata ko saare maɓɓe ton kon. Wata yejjutu laykugol vidéo on si tawi a abonike. Si tawi non a abonaaki, wona ko satti. Ko ɗo memata. Si a pari memude ɗon, ara layka vidéo on ɗo. Merci beaucoup. Nde saare ɗo hinde inne Basan. Saare nden ko remugol ɓe andira. E nde saare wi'eteende Basan, jiwɓe ɗiɗo, goreeɓe, welduɓe hino nder ton. Oya hino inne Binta, oya hino inne Jeynabu. Nde saare ñaamete ko moƴƴata ko saare maɓɓe ton kon. Ɓe remay ngawri, ɓe remay maaro, ɓe remay mbahe, ɓe remay mutiri. Sa'i nde debbo nde hewti woo, sukaaɓe maɓɓe ɓen fow yahay fii hettugol ngawri ndin, maa fii wa'ugol maaro kon. Ñaamete moƴƴay ko saare maɓɓe moƴƴa. Sukaaɓe maɓɓe ɓen ko sukaaɓe kelɗuɓe, sukaaɓe wakkiliiɓe. Jeynabu e Binta ko kamɓe woni gore, gila ko ɓe woni fayɓe hiɓe weldi. Kamɓe ɗiɗo ɓe hawtaa ko ƴiiƴan, kono hiɓe hawti ko kawtal. Gila ko ɓe wonno boobooɓe, ko kamɓe wondaynoo. Ɓaa yehi haa ɓe njanɗi kadi, ko kamɓe ɗiɗo tun fijidaynoo. Binta e Jeynabu non ko jiwɓe ɗiɗo labaaɓe. Kala ko yiwɗaa ɓe, hiɓe fija, hiɓe jala, hiɓe weldi moƴƴa, a sikkay funeeɓe. Si haaju waɗi, kamɓe ɗiɗo ko conci nanduɗe ɓe ɓornoto. Ko yiwɗaa ɓe woo hiɓe fija, hara yimɓe hino mbati ɓe, hino weltanii ɓe, hino weltori kamɓe ɗiɗo ko ɓe weldi kon, a sikkay funeeɓe. Yimɓe saare nden ɓen fow yiɗiri ɗum Binta e Jeynabu, sabu weldigal maɓɓe ngal gila ko ɓe wonno fayɓe. Jeynabu ko jiwun labaakun gila ko o wonno paykun non. Mawɓe makko ɓen ɓornay mo ɓornande fotunde, ɓornande labaande. Hiɓe fonki mo moƴƴa. Jeynabu ko jiwun fiddukun, humpaaɗo. Kala ko yiwɗaa mo, himo ɓattii neene makko, himo ndaara no neene makko woni defirde non. O haɓɓitoo, o wallay neene makko. Ɓaa yehi haa ɓe njanɗi kamɓe ɗiɗo, Jeynabu woni neɗɗo moƴƴo, neɗɗo laaɓuɗo ɓernde. Yimɓe saare nden ɓen fow hino yiɗi Jeynabu. Kala ko o rewi o feƴƴi, hara yimɓe ɓen kamɓe kadi hiɓe teddini mo, hiɓe weltori mo, sabu moƴƴere jikku makko, sabu laaɓere ɓernde makko. Hawrite kadi ko jiwo labaaɗo. Mawɗo e paykun fow hino yiɗi Jeynabu. Binta kanko kadi ko jiwo labaaɗo, ne'iiɗo, moƴƴuɗo jikku kanko kadi. Kono ko Jeynabu ɓuri mo moƴƴude jikku, ko kanko ɓuri mo welude wondude. Jeynabu hino ferti kanko, ko ɗum sendi mo e Binta. Kono kamɓe ɗiɗo fow ko moƴƴuɓe. Ɓaano yehi haa kamɓe ɗiɗo ɓe njanɗi, Binta wattunore yili, tawi jamaa on ko yiɗi Jeynabu kon, ɓe yiɗiraa mo non kanko. On tuma ɗum fuɗɗii mo non ŋalɗinde, tawi jooni kala ko tawɗaa himo jooɗii, himo miijitoo ko honno ɗum ɗo waawata wonirde. E hoore le kanko wonaa o neɗɗo bonɗo, wonaa o neɗɗo añanɗo, ko o welɗo wondude kadi. Himo laaɓi reedu, himo labaa kadi. O anndaa ko honɗum waɗi yimɓe saare nden ɓen fow ko Jeynabu ɓuri yiɗude. Si tawii Binta e Jeynabu hino jokkondiri, sukaaɓe ɓen ko Jeynabu ɓurata noddude, ko kanko ɓe ɓurata faaleede yewtudugol e mum. Ɗum ɗon ŋalɗina Binta moƴƴa. Sabu ɗum ɗon non waɗi haa tawi Binta kala ko o jooɗii himo miijoo, himo sunii ko tawata goree makko hino yiɗaa ɓuri kanko ko o yiɗaa kon. Oy na min mi anndaa ko honɗum waɗi. Yimɓe ɓen fow hino yiɗi goree an. Kono min a sikkay ɓe alaa yi'ude lan min. Maa a sikkay hara mi bonnu goɗɗo, maa ɗum hara miɗo kaani. E hoore ɗin ɗon fow alaa e an. Ɗum non woni ko aanini mo moƴƴa, woni ko ŋalɗini mo. Kala ko o jooɗii himo miijoo. Kanko tigi o faalete yejjintinde hoore makko ɗum ɗon, kono o waawaali. Saa'i kala o annditi goree makko Jeynabu yimɓe ɓen fow hino yiɗi mo, o tenataa fii mum. Ayay kesan himo jooɗoo e miijitagol. Kono ɗum fow haɗaali. Binta yahay ko Jeynabu en, Jeynabu yahay ko Binta en, ɓe jooɗoo, ɓe fija. Kala ko oya moori, ko ɗum oya mooroto. Si tawi oya hino sanci, ko ɗum oya sancata. Hay si tawi ko ɓe ɓornoto ko nanda, kono ko modèle gooto ɓe ño'ata. Kono ɗum fow Binta holliraali Jeynabu ko yimɓe ɓe yiɗi mo kon ɗum hino satti e makko. Ɓe jooɗodoto ɓe fija, ɓe jala, kono ɗum haɗata hara ɓernde Binta nden hino ɓitti. Yehi haa tawi jooni Binta o wattunora yili moƴƴa e Jeynabu. Ko honɗum Jeynabu woni waɗde? Ko honto Jeynabu woni yaade? Ko hombo o woni yewtudude? Kala ko yi'uɗaa Binta himo wattunora yili e Jeynabu. Ñandeere goo, Jeynabu e neene makko hiɓe yalti. Ɓe hewtiti ɗon suka. On tuma suka on noddi Jeynabu. Hino haalande mo fii affaire jombindirgol. Neene makko hino darii, hino hettaade ɓe. O inni Jeynabu, mi ndaarii juuɓe ɓen ko saare men ɗoo fow, kono ko an ɓuri lan welde. Ko an kadi ɓuri ɓe fow labeede. Fii maa hino welan mi moƴƴa. Mi anndaa ton si tawii Alla ñaaway en jombindir enen ɗiɗo, kono fii maa hino welan mi. On tuma o yehi o haalanoyi ɗum goree makko Binta. O inni mi fottii e ndee suka, min e neene tawi miɗen yalti. O inni woo himo faalaa lan jombude. Min haldii non yo min fottu ɗoo nokku goo. Jooni haray mi faalaa yaa ɗowtan. On tuma ɓaa weeti, Jeynabu e Binta yaadi ko suka on innuno yo kanko e Jeynabu yo ɓe fottoy ɗon. Ɓaa ɓe hewti, suka on e Jeynabu hiɓe darii too hiɓe yewta. Binta kanko himo hucci, himo hersi, himo sunii seeɗa kadi ko tawata kanko haanin o heɓaali suka innuɗo hino faalaa mo jombude. Kono Jeynabu yiɗaa yo seeti, hino aama mo inna wata hetto min dey, taa nanu ko mi woni haalde kon. Binta hino fankibude. Kanko haanin himo sunii, hino ŋalɗini mo ko tawata haanin gorko innaali hino faalaa mo jombude. Hay si Binta yehi ko neene makko gollata ton, fayda o waawataa gollude hay fus. Hakke mammiijo e annde ko goreejo makko on yiɗaa kon, kanko haa jooni o yiɗiraaka sifa no goree makko yiɗiraa non. Kono Binta kanko kadi wonaa o neɗɗo bonɗo, himo forsude, himo etaade fii wata ɗum mettu mo, kono o waawaali. Jeynabu no o woni janɗirde non, ko non o woni labireede, ko non yimɓe saare nden ɓen fow woni yiɗirde mo. Kala ko o rewi o feƴƴi, hara yimɓe ɓen hino faalaa mo hiwraade, woɓɓe hino faalaa mo hay meemude, hakke man ko ɓe yiɗi mo. Yehi haa tawi sukaaɓe buy aray fii makko. Woɓɓe addanora mo fuleerji fii weltingol mo. Yehi haa tawi hay si tawii kanko e Binta hiɓe jooɗodii, sukaaɓe aray tawa mo ɗon, hara hino faalaa yewtudude e makko, addana mo fuleerji fii okkugol mo. Ɗum non satta e Binta moƴƴa. Binta yaha jooɗoyoo. Inna ko fii honɗum min worɓe ɓen ɓe yiɗaa lan? Ko fii honɗum min ɓe alaa yi'ude lan, min kadi naa mi neɗɗo kaanuɗo? Min e Jeynabu ko min goree. O ɓuraa lan ŋari, o ɓuraa lan darnde. Kono ko kanko ɓe ɓuri yiɗude. Ko kanko ɓe okkata fuleerji, ko kanko ɓe hiwrotoo, ko kanko ɓe ɓuri yiɗude. Ɗum satti e Binta moƴƴa, yehi haa tawi hay kanko ɗum hino ŋalɗini mo. Yehi haa jooni tawi non ko o haasii goree makko kon hino ɓura mo tun doole. Tawi jooni kala ko Binta jooɗii ko o woni miijitaade, ko honno o gerdata haa sukaaɓe yiɗa mo, ko honno o gerdata haa tawa ko kanko ɓuraa yiɗeede goree makko. Kono kanko e wa'ude non fow hakkunde makko e goree makko Jeynabu, ɗum haɗaali. O sanzaali jikku, o holliraali wondema himo monanii ɗum goree makko. O yahay ko Jeynabu en ñallal, Jeynabu yahay ko maɓɓe ñallal. Hay e fus holliraali wondema Binta hino añani Jeynabu ko o yiɗaa kon. Ñandeere goo haaju waɗi ko saare maɓɓe ton, Binta e Jeynabu ɓe ɓornii haa labaa ɓe ari. Yimɓe hino heewi tew. Binta e Jeynabu ɓurɗo woo ɓornanaaɗo e labeede. Tawi suka hino nder ton. O ari o okki Jeynabu kadi kadoo hun. Kono e ngol ɗoo, Jeynabu jaɓiri wasi ko kamɓe ɗiɗo fow okkaa. Kono Binta kanko himo anndi ko sabu Jeynabu waɗi haa ɓe okkaa ɗum ɗon. Binta e Jeynabu hay si tawii ɓe jokkondiray ñande woo, kono ko Binta yi'ata Jeynabu hino waɗanee kon, ɗum wattii mo tampinde moƴƴa, wattii mo sonjude ko ɓernde makko. Ñandeere goo Jeynabu fotti e suka marɗo jawdi. On suka inviti mo ɗon nokku labaaɗo, inni hino faalaa yewtudude e makko. Jeynabu immi yehi fottoyi on suka. On suka ɗon hino innee Algasimu. Tawi Algasimu non ko neɗɗo marɗo jawdi. Algasimu kadi ko neɗɗo moƴƴo, laaɓuɗo ɓernde, moƴƴuɗo jikku. Anndi ko ɗum ɓe inata woo, montorji moƴƴi ɗin fow ɗi feppay heure. Moƴƴere Algasimu nden e moƴƴere Jeynabu nden, ɗum waɗi haa Allah hawrindini ɓe. Ɓe yewti fii jombindirgol kamɓe ɗiɗo, tawi mo kala hino yiɗi oya. Algasimu inni hino faalaa jombude Jeynabu. Jeynabu kan kadi o inni himo yiɗi ko Algasimu jombata mo kon. Ɓe yewti ɗon haa ɓe fotti. Algasimu hooti, Jeynabu hooti. Tawi non Algasimu, yimɓe saare nden ɓen fow hino anndi mo. Hino anndi ko o neɗɗo marɗo jawdi, ko o neɗɗo moƴƴuɗo kadi. Ɓaa non Jeynabu hooti, o immi kesan o fokkiti yahugol ko Binta en fii haalangol mo Algasimu arii fii makko. Ɓaa o hewti, o jooɗii kanko e Binta. O inni, "Binta," o inni, "e goree am, si mi haalanii ma ɗoo goɗɗum, mi sikkaa si a hooloto. Hannde ko mi fotti e mum kon, ko ko yimɓe ɓen fow faalaa fottude e mu'um. Mi anndaa goy si tawii a hooloto ko mi woni haalde kon, kono hiɗa anndi min gunndooji an ɗin fow ko an attotoo ɗi anndude. Si mi haalna ɗum neene am, maa ɗum si mi haalna ɗum baaba am, ko enen ɗiɗo weldi, ko enen ɗiɗo anndindirani sekereeji. Ko an taw mi attotoo haalande si mi haalna neene am." O inni, "Si mi haalaniima, sikkay mi fenay." On tuma tun Binta inni, "O'o, hoye gore, hilan anndu maa, kala ko haalanɗaa lan mi hooloto. Wonaa hannde fuɗɗiɗen jokkondirde, gila ko wonnoɗen boobooɓe, haa ko njannduɗen seeɗa, haa no fotuɗen ɗoo ni, a meeɗaa lan fenande. Kala ko haaluɗaa mi hooloto." On tuma Jeenabu inni mo, "Hiɗa anndi Algaasimu gooto kaa? Algaasimu anndaaɗo on goy, wonaa ɗiɗo maa tato, gooto on. Ko on mi fotti hecci hanki, o inni himo faalaa yo men yiidu. Hino woodi ko o faalaa lan lanndaade. On tuma ɓaa mi yehi, o inni lan wo fii an welii mo. Himo faalaa lan jombude dewgal sunna e farilla. Hara kadi ko kisan, wonaa hay ko ɓooyata." On tuma tun Jeenabu inni, "E, jooni no wiiɗaa mo honɗum? Ko honɗum jaabinoɗaa mo gore?" On tuma Jeenabu inni, "E, alaa he huunde ko mi jaabottoo mo, si wonaa min kadi hilan yiɗi. E, kere an a yi'ay on ɗon inna o hoye mo jiwɓe ɓen fow woni ɗaɓɓude? Min si on ɗon ari haa inni ko min faalaa jombude, haray en mali, sabuna miɗo anndi welo welo an ko welo welo maa, welo welo maa ko welo welo an min kadi." Ɗon mi jaɓuno, mi salaaki, on tuma kanko e Binta ɓe jali. Hay si tawii Binta hino suuɗude ko o añani Jeenabu kon, kono ɗum haɗaali, o holliraali. O meeɗaa hollirde kadi wonndema ko Jeenabu yiɗaa kon, ɗum welataa mo, ɗum hino tampinde mo. On tuma Jeenabu haalani mo ko honɗum Algaasimu inni waɗanay mo si ɓe jombindiri, ko honno o dankorta mo, ko honɗum o waɗanta mawɓe makko ɓen kadi. Ɓaa Jeenabu hooti, Binta jooɗitii kadi, inni, "Awa non ko mi wonnoo miijaade kon, hannde non ɗum wontii goonga." Algaasimu mo yimɓe ɓen fow, menen jiwɓe ɓen fow mo min faalaa on, hara ko on ɗon arata toroo gore an, accan mi ɗon? Awa jooni non laaɓanii lan ko gore an ɓuraa yiɗeede ko saare nder ga. Ɗum fuɗɗi aaninde Binta. Himo miijoo, kanko ko honɗum waɗi Binta, kanko yimɓe saare nden ɓen fow hino yiɗi mo, kanko o yiɗiraaka no Binta yiɗiraa. Ɓe haaɗaali ɗon tun kadi. Suka ɓurɗo marde jawdi on ko nder saare nder ton, ari e hoore ɗum kadi torike mo kadi hino faalaa mo jombude. Min ko honɗum waɗi min ko gore an ɓuraa yiɗeede? Min mi yiɗiraaka no gore an yiɗiraano. Tawi jooni kala ko tawɗaa Binta himo miijoo, himo aani, himo sunii. On tuma Algaasimu naɓi goro tooli ɓe okki tolnaa peera on saataa. Yimɓe saare nden ɓen fow woni e heblagol fii peera Jeenabu on. Yimɓe saare nden ɓen fow hino yiɗani Jeenabu Algaasimu. Mo kala hino inna, Jeenabu ko neɗɗo moƴƴo, ko laaɓuɗo ɓernde, moƴƴuɗo jikku. Alla waɗi kadi Alla yoɓirii mo. Yo marɗo jawdi jombu mo. Yo Alla waɗu barke ko dewgal. Yimɓe saare nden ɓen fow ko ɗum woni soonondirde. Mo kala hino yiɗani ɗum Jeenabu, sabu ko o wallitotoo neene makko kon, e ko o moƴƴi e jamaa on kon, e ko yimɓe ɓen yiɗi mo kon. Ɗum ɗon ko Binta tun satti e mum seeɗa. Ɓaa peera on hewti, jamaa on fow nodditaa. Algaasimu nodditi gore e makko, ɓe fow ɓe ño'anaa conci daneeji tun, fii tun labingol peera on, fii tun fotingol mo. Yimɓe fow ari jooɗii. Jeenabu hino ɓornii haa labaa, sukaaɓe e jiwɓe fow hino weltii, mo kala hino jala. Jeenabu e Algaasimu, mo kala hino weltii. Peera on woni peera fotuɗo, peera welɗo. Jeenabu yehi ko galle moodi makko, Algaasimu. Binta hooti ko maɓɓe, hari ñande woo ko kanko e goree makko wondata. Ko kanko e goree makko fijidi gila ko ɓe wonnoo fayɓe, fijidi ko ɓe njanti seeɗa, wondi weldi ko ɓe ƴoƴi. Hande goree makko jombaama, heddike mo kanko tun. Hari fewndo ɓe jokkondiraynoo ado goree makko jombeede, ɗum hari hino sattunoo e makko seeɗa. Hande non gorko ɓurɗo marde on ko saare maɓɓe ton, jombii goree makko. Goree makko yehi e nokku fotuɗo, nokku labaaɗo, kanko himo heddii gaa ko neene makko. Jemma on fow Binta hino jooɗii, hino miijitoo. O waawaali ɗaanaade. Himo inna, "Ko fii honɗum? Ko fii honɗum min wonaa min hawrondiri e oo welo welo mo goree an hawrondiri ɗoo, gila ko min wonnoo fayɓe? Hara ko min wonaa yiɗeede? Ko yehi haa min fewndii jombegol ɗoo? Hara ko min Algaasimu jombi? Ko fii honɗum?" Binta ko non tun miijorta, suno e annde e mettu ɓernde heewa tew e makko. Tawi non jooni añangol goree makko on hino yaara tun yeeso. Binta si yehii ko goree makko ñallal, o yi'ii Jeenabu e Algaasimu hiɓe fija, ɗum satta e makko moƴƴa, kono o hollirtaa, o feññintaa ko yeeso makko ko Jeenabu heɓi kon fow sattii e makko. Kala ko yi'uɗaa Jeenabu e Algaasimu hiɓe fija, hiɓe jala, hiɓe jooɗoo hiɓe yewta. Saa'i nde Binta yehi ko goree makko woo si arti, nden ñande o ɗaanotaako, hara himo miijoo, himo sunii. Saa'i nde ɓe fotti kamɓe ɗiɗo woo, ko fijugol jala fillitoo ko ɓe wonnoo feƴƴinde fewndo paykuyyaagal. Ɗun fow Binta hino etoo, fii tun wata goree makko anndu o yiɗanaa mo ko o jommbaa ɗun. Jeynabu yaha jooɗoyoo. Inna, ko fii honɗun ngoo welo-welo ngo goree an heɓi ɗoo, min mi heɓaali ngo? Ko fii honɗun oo aduna hino satti? Ko honɗun waɗi haa mi hawrondiri e ɗun ɗoo? Ko honɗun mi bonni? Ko fii honɗun goree an heɓi ɗun ɗoo fow, min mi heɓaali sifa mun? Ko fii honɗun a sikkay min aduna on weltoraa lan? Kanko tun himo jooɗii e ley lekki, himo miijoo ɗun. O alaa nande hay fus si wonaa hito haako e hito colli. Wona balɗe, Binta immoo yaha ko goree makko. Goree makko yaltinana ɓe jolle, ɓe jooɗoo, ɓe fuɗɗoo fillitaade fewndo paykuyyaagal maɓɓe, ɓe jala. On tuma Jeynabu fuɗɗoo mo fillitanaade ko honno o wondiri e moodi makko. O inna, goree, si a anndu moodi an ko yiɗi lan kon. Himo jogitiri lan wa lanɗo, himo jogitori lan nder gaa wa boobo makko. Kala ko o tawi lan ko fijirgol lan. Kala ko yi'uɗaa mo kadi, himo hollira giggol, himo hollira himo yiɗi lan. Jeynabu hino fillitanaade Binta kala ko moodi makko woni waɗande mo. Himo sikkude ɗun hino weldi Binta. Binta hino jalude, Jeynabu hino haalude. Sabu Jeynabu kanko himo jogitii ɓaatun ko kamɓe wonunoo gila ko ɓe wonnoo fayɓe. Kala welo-welo mo o heɓi, si o haalanii ɗun Binta, Binta kanko kadi o weltoto. Sabu non Binta meeɗaa hollude wondema hino aɲani mo moƴƴereeji ɗi o woni heɓude ɗin. Kono kala konngol ngol Jeynabu haali, ɗun naatiray ko ɓernde Binta wa loyngol yiite. Himo hettaade goree makko, himo jalude, kono ɓernde makko nden hino suma tun. Nden ɲande kadi, ɓaa Binta hooti, jemma on fow himo miijoo, himo miijoo ko honno o gerdata haa kanko kadi o heɓa ko goree makko heɓi ɗoo. Ko honno o gerdata haa Algaasimu jomba mo kanko kadi. Sabu na haalaaji ɗi goree makko Jeynabu woni haalde ɗin welii mo moƴƴa, kanko kadi himo faalaa heɓirde moodi wa'uɗo non. Kala ko Algaasimu waɗani Jeynabu, Jeynabu haalanay ɗun goree makko Binta. O suuɗataa mo hay e huunde. Sabu Jeynabu kanko himo sikkude alaa yiɗɗo mo, alaa mo o weldi, hewtitii goree makko ko saare maɓɓe ton. On tuma non Binta fuɗɗii ɗaɓɓude feere, ko honno gerdata haa Algaasimu jomba mo kanko kadi, maa haa Algaasimu accita Jeynabu jomba mo. Ɲandeere goo kadi, ɓaa Binta ari, Jeynabu fuɗɗii mo fillitanaade ko honno o weldiri e moodi makko, ko haa honto moodi makko yiɗi mo. Binta e ngol ɗoo non, o anniyii o hettoto goree makko, haa goree makko gayna haalude, o annda ko honno o gerdata, haa kanko kadi o heɓa sifa ngoo welo-welo ngo goree makko woni heɓude ɗoo. Himo faalaa heɓude ko goree makko heɓi kon. E ngol ɗoo non o ƴetti anniya kala ko waawata wonde yo wonu kono o heɓay. On tuma o hooti kadi e ngol ɗoo, o fuɗɗii non eɓɓude feereeji ko honno o gerdata tigi tigi haa o waawa jaɓutude moodi goree makko Jeynabu. Himo anndi ɗun ɗoo welataa fii. Himo anndi kadi Jeynabu welnantaa mo fii kon ko o faalaa ɗon. Kono non e ngol ɗoo, Binta anniike haa parii. Tawi jooni, saa'i kala o yahay ko goree makko, yo ɓe jooɗo ɓe yewta. Fii tun yo goree makko ɓurtu mo fillitanaade no o wondiri ton e moodi makko, o ɓurta mo lanndaade ellaaji moodi makko haa o annda ko honto o rewata. Si o arii Jeynabu fuɗɗike fillitanaade mo, o hettora hakkil, o lanndoo lannde e telen senngo Algaasimu, lannde ɗe tawata newnanay mo fii yo anndu si tawii o arii fii hettugol moodi Jeynabu hara welay fii. O lanndoo Jeynabu, haalanan ko honno moodi maa yiɗirmaa de. Jeynabu haalana mo, o fijiray lan, min fijiday, min jaliday, min kadi mi aray mi acca haa o hucca mi ara mi waɗɗoo mo ko ɓaawo, min fija min jala. On tuma o jala, Binta kaɲun kadi jala. O inna kadi ko honɗun o ɓuri yiɗude, ko honɗun kadi woni jikku makko tigi tigi. Jeynabu haalana mo fow ko honno moodi makko wa'i, ko honɗun moodi makko ɓuri yiɗude. Saa'i nde o haalani Binta woo non, Binta maanditoo ɗun ɗon, annda ko honno rewirta haa waawa henndaade Algaasimu. Kono ɗun fow Binta, si hino lanndaade, holliray himo yiɗani goree makko moƴƴa, yiɗaa hollirde ko yeeso makko ɗun welataa mo, haa goree makko sikkitoo mo. On tuma ɲandeere goo, o yehi ko goree makko, o tawi goree makko hino yalti, o tawi ton Algaasimu. O hewti o hiwri Algaasimu, ɓe jooɗii ɓe yewti. O lanndii honto Jeynabu woni, Algaasimu inni Jeynabu hino yalti. O inni mi noddii mo kono feƴƴaali. Jooni ɗoo waawi lan jonnde nimero maa on, hara si mi noddii mo feƴƴaali mi noddete. Algaasimu inni awa. O jonni mo nimero makko on. Ɓe jooɗii ɓe yewti ɗon haa ɓooyi, o inni o hooti. Ɓaa o hooti nden ɲande kadi, o fuɗɗii non miijitaade ko honɗun e honɗun o waɗata haa o waawa waddindirde Jeynabu e Algaasimu. Hara non si o waddindirii ɓe, ɓe haɓay haa ɓe seeda few. O ndaara si tawii Algaasimu jombay mo. Binta jooɗii hino miijitoo inna Algaasimu hino yiɗi Jeynabu moƴƴa. Kala ko tawduɗaa ɓe, hiɓe fija, hiɓe jala. Kono non gorko ɗuuɗaa ko hoolotoo debbo. Si yeeyrii ɓeyngu mun goɗɗun, hino waawi rewde ɗon aɲa ɓeyngu makko. Si nanii jamaa on kadi hino haala ɓeyngu makko piiji goo, hay si o aɲaali ɓeyngu makko, hino waawi rewde ɗon o ɗuyta giggol ngol hakkunde makko e ɓeyngu makko. On tuma non Binta o inni si o ƴettike haa o waɗii sikkitaare e Algaasimu, hino gasa kanko kadi baafal udditanoo mo fii yo Algaasimu ƴettu mo. On tuma noon Binta eɓɓi janfa kan. Himo hoolii kadi e ngol ɗoo janfa ka o eɓɓi ka waaway marsude few. E hoore le si ɗum ɗoo marsi, haray himo tanjini o heɓay moodi mo o faalaa on. Kono noon e hoore ɗum ɗoo fow, himo haani waɗde, himo haani etaade etete ɗen fow, hara hay e gooto sikkitaaki mo hakkunde makko e goree makko. Tentinii noon goree makko, hara goree makko sikkitaaki mo few. Ɗum haɗaali Binta, hino jokkiti, hino yaha ko goree makko ñalla, yaha ɓe yewta. Ko noon Binta jokkiri miijitii ɗum ɗon e nder yontere. Ñanndeere goo Binta yehi tawi Jeynabu. O inni, "Goree, hiɗa anndi en wayrii yaltudude. Hiɗa anndi gila jommbaɗaa en yahaali soirée. Hino woni ɗoo soirée nde mi invita, miɗo faalaa yey yaadu ton. Waynoɗaa noon moodi maa, haa moodi maa newnana ma. Hiɗa anndi min mi yiɗanaa ma ella, mi yiɗanaa ma problème ko dewgal maa. Yande mi jeejii ma, wayno mo haa o jaɓa yahen, en wayrii yaltudude." Ila wulɗaa ɗum. Tawi Jeynabu hakke man ko dewgal makko ngal foti ko o yiɗaa yaltude few yaha nokku goo ko tawata moodi makko sikkitoto mo. Kono ɓaa ko goree makko ari haalani mo, o muññii tun, o inni o lanndoto moodi makko, o jeeja moodi makko haa moodi makko jaɓa, sabuna goree makko e mo hoolii mo, hiɓe weldi. Binta haali ɗon haa fooli Jeynabu. Jeynabu inni, "Awa, mi haalanay moodi am, en yahay si Alla jaɓi, sabuna ko goonga maa en wayrii yaltudude." Jeynabu jaɓi, o anndaa ko ko o jaɓi ɗoo ko tanaa makko. Ko ko o jaɓi ɗoo, dewgal makko ngal hino waawi rewde ɗoo ngal bona. Ɓaa yehi haa ñalaande nden hewti, Jeynabu yehi tawi moodi makko. O inni, "Chéri, no woodi ko mi faala maa haalande. Hannde goree an arii ɗoo, inni hino invita soirée ɗoo. Miɗo faalaa yey yaadu, enen ɗiɗo. Yaaden enen ɗiɗo, tawoyen mo ton maa yaaden e makko, wona en tato." On tuma Algasimu inni, "A, min dee mi alaa ta yahugol hirde. Si tawii non on yahay, yaade alaa ella." On tuma tun Jeynabu inni, "E, mi hulugo e wata mi innu ko min tun faalaa yaade, hara hiɗa sikkiti." Algasimu inni, "Ohoy, min mi sikkitaaki ma hay e seeɗa. Ilan hooli ma. Tentinii ko an e goree maa woni yaadude." On tuma Algasimu newnani Jeynabu yo ɓe yahu. Tawi non jaka Binta yehiino yiidi e hooreejo on ton, yewtidi e makko, eɓɓi kofonji ɗin fow ko honno warrata haa janfoo goree mum. On tuma Jeynabu ari, Jeynabu ari hino welti, o aanaa, o sunaaki. O hewti kanko e Binta ɓe jooɗii, ɓe ɓannanaa boisson. Musique hino huɓɓi, ampouleji hino huɓɓi, yimɓe hino heewi nder ton tew. Kamɓe ɗiɗo ɓe jooɗii, hiɓe yewta. Ɓe jooɗoto e ngal taabal ɗoo haa seeɗa tun, ɓe immoo ɓe yaha ɓe jooɗoyoo e gongal goo kadi, hara hiɓe yewta. Tawi non Binta haaldiino e hooreejo on ko soirée ton, o ƴetti goɗɗum o jonni mo, o inni, "Min e goree am min arday ɗoo. Si tawii hiɗa waɗanni min boisson on, a wattoray ɗum ɗoo ko boisson makko. Si mi arii haalnaa lan." On tuma hooreejo on inni, "Awa." Ɓaa kamɓe ɗiɗo ɓe ari, o ƴetti ko Binta jonnunoo mo kon, o waɗi nder ton, o ari o jonni Binta e Jeynabu. Haa fewndo on tuma Binta e Jeynabu hiɓe yewta, hiɓe fija, hiɓe jala. Woni seeɗa tun Jeynabu ƴetti boisson on yari. Ɓaa o yari, neeɓaali seeɗa tun, ɓandu makko ndun fuɗɗii maayude. O fuɗɗii ronkude. O sikki hara ko golle ɗe o wowi gollude ɗen ko makko to, hara ko ɗum woni mo hewtitaade. Woni seeɗa tun, Jeynabu soƴƴii. On tuma Binta inni yo ɓe immoro ɗon, ɓe yaha ɓe jooɗoyoo tun nokku goo. Ɓaa ɓe yehi ɓe jooɗike ɗon, tawi jaka Binta hino haldunoo e gorko gila neeɓi. Ɓe ari ɓe jooɗii tun, gorko on ari tawi ɓe ɗon, fuɗɗii yewtidugol e maɓɓe. Himo haalana Jeynabu, himo manta mo. Binta hino ndaarude Jeynabu ko honɗum waɗata, sabu ko gorko o woni mo manude kon. Himo inna, "Ee goree, an goy hiɗa mari chance, an ko buy arsikaɗaa gila ko wonɗen fayɓe. Yimɓe ɓen ko buy yiɗu maa." Woni seeɗa, ŋorre nden tiiɗi e hoore Jeynabu moƴƴa. Jeynabu fuɗɗii ɗaanaade ko hoore taabal ɗon. Ɓaa yehi haa Jeynabu soƴƴike, Binta immii ɗon kisan, yehi, acci Jeynabu tun ko nder soirée nder ton yalti. Tawi non o haldidiino e suka on gila neeɓi. Ɓaa Binta hooti, on suka ɗon ƴetti kisan Jeynabu, naɓi mo ton e saamburu, saamburu yaajuɗo. Ɗum fow non Jeynabu anndaa ko e honɗum wona, sabu no hakkille makko ɗen yehi, e hoore mum kadi himo ŋoŋi moƴƴa. Gorko on ƴetti mo, naɓi mo ko nder suudu, wallini mo ton. Ɓaa Jeynabu waalike ton, himo sikkude ko ko makko o waali. O ɗaanii few. Ɓaa o ɗaanike, suka on yehi acci mo ton. Ɓaa yehi haa weeti, Jeynabu fini. Ndaari tawi o anndaa nokku ko o woni ɗoo. O anndaa ko honde tuma o ari nder ton. O yi'aali kadi moodi makko on. On tuma non o fuɗɗii aanude. Ɓaa yehi haa weeti, Algasimu yi'aali Jeynabu, anndaa ko honto o woni. Himo noddude mo, alaa feƴƴude kadi. Algasimu jooɗii hino maapi. Himo jiɓi anndude ko honto ɓeyngu makko yehi, ko honto ɓeyngu makko waali kadi. Ɓaa Jeynabu arti, ari tawi Algasimu hino jooɗii. O hewti, o fuɗɗii mo haalande ko honno feƴƴiri e ko honto o waali. O haalani mo kadi gila ko o yarnoo boisson on, ko ɗon kisan ŋorre ari e makko. O fuɗɗii jeejude Algasimu. Kono Algasimu lanndaaki mo ko honto o iwri, lanndaaki mo ko honto o waali, lanndaaki mo hay e fus. Ko non ñanndere goo, o jeejiri Algasimu haa Algasimu hino fanki buɗe. Neeɓaali seeɗa tun, o inni, "Hey, accitan, immo yeeso am. Min mi anndaa ko nii waawɗaa. Mi anndaa ɗum ɗoo ko golle maa hari. Wata haaltanan hay e fus. Yahu jokkaa haaju maa. Wata tuggan, wata lanndolan. Accitan mi ɓuttina. Tuma mi gayni miijitaade woo, tuma mi haalante ko honɗum mi deesidi." O sonkani ɗon Jeynabu. Jeynabu aani, o huli moƴƴa. Gila nden ñannde, Algaasimu haajaaka e Jeynabu. Himo jokki haaju makko. Si weetii bimbi, Jeynabu ɓornoo haa moƴƴa jes, ara jooɗoo takko moodi makko, hara hino hersi, hino huli. E hoore le o anndanaa henndu ko honɗun waɗi mo. O anndaa ko honɗun waɗi haa o waali ko o waali ton. Si weetii, Algaasimu si immike, ko kanko waɗanta hoore makko kafe. Woowi hari attiiɗo immaade woo moƴƴinanay oya kafe. E ngol ɗoo non, si Algaasimu attike immaade, o moƴƴinanay hoore makko kafe, o yaha o lootoyoo. O ɓornoo haa moƴƴi jes, o ara o jooɗoo. Jeynabu immoo hara hino aani, hino suni. O waddataa e moodi makko konngol. Wa fewndo on tuma Binta kanko, himo jokki haaju makko. Himo habbii tun résultat janfa ka o eɓɓunoo kan e hoore goree makko. Himo inna, "Ɗoo mi accay haa ɓooya seeɗa si mi yehitoya ton. No gasa mi tawa ɓe gaynii haɓude. Mi faaminkinoto mi anndaa hay fus e mu'un." Jeynabu immoto bimbi, tawa moodi makko immike. O rewa yeeso moodi makko, hara hay moodi makko haajaaka e makko. Ñannde fini weeti woo ko non. Algaasimu attoto immaade law, acca Jeynabu ɗon, o findintaa mo, o tuggataa mo konngol. Ko non ɓe wondirta gila bimbi haa kiikiiɗe. Algaasimu haajaaka e makko. Jeynabu si weetii, o jooɗoo e miijitoo ko honɗun waɗi haa o waaloyi ko o yahunoo ton. Kono o miijitoto haa o ronka, o annditataa. Ɗun wonani mo sunu e annde e maapannde. O annditii ko o yarnoo boisson on kon, o soƴƴino ɗon haa o ugginii ko taabal. Kono o anndaa ko hombo ƴetti mo, ko hombo naɓi mo ko saambu. O finii tun, o sikki ko ko makko o woni. O waltike haa weeti. Kono o anndaa ko honno ɗun ɗon fow yaari. Ko ko yehi haa hakkille makko ɗen arti, si o immi o arti. O yi'aali goree makko. O anndaa ko honde tuma goree makko iwi ton. Goree makko kadi findinaali mo. Kono wonay tun seeɗa, Jeynabu forsitoo yaha lanndoo moodi makko, yo moodi makko yaafo mo, o haalana mo ko honno feƴƴiri. Kono saa'i nde o fuɗɗii haalande moodi makko woo, moodi makko ko ñaaɗangol mo watta, o hula. Si weetii bimbi, Jeynabu o karahan immorta ko danki, hara himo aani, himo suni, himo jiɓi anndude ko honɗun feƴƴi, sabu no kanko anndaa hay fus gila ko o yarnoo boisson on. Tawi jooni Algaasimu haajaaka e Jeynabu, o fijidataa e makko, o jalidataa e makko, o waɗantaa Jeynabu kafe, o jooɗodataa e Jeynabu, hay si Jeynabu defii o ñaamataa. Ko non Algaasimu e Jeynabu wondiri nder ton. Ñannde woo Binta hino habbii tun ko goree makko Jeynabu ka innata moodi makko accitii mo. Ko non ɓe wondiri, Jeynabu torii, jeeji Algaasimu haa ronki. Kono si yehi haa mettitii Algaasimu, Algaasimu ñaaɗanay mo tun, immoo acca mo ɗon, yalta yaha. Ko non ɓe wondiri, ɓe wondiri, ɓe wondiri e nder jonte, e nder lebbi. Algaasimu yiɗaa accande Jeynabu nii nalaa nii tun, kono himo yiɗi Jeynabu kadi. Watti fuɗɗaade toragol, juula, toroo, inna, "Alla, hiɗa anndi min mi meeɗaa yiɗude waɗugol ko boni." Mi meeɗaa anniyaade waɗugol ko boni. Mi anniyaaki fijugol. Mi anndaa ko honno goreejo an on waɗiri ɗun ɗoo, haa o acci lan ko suwaare. Mi anndaa ko hombo naɓi lan ko saambur mi waaloyi. Mi anndaa ko honde tuma goree an iwi ton. Mi torike ma Alla, si hawrii ɗun ɗoo ko goɗɗo waɗi lan ɗun ɗoo, yo Alla yoɓuto on tigi. Si tawii tun goɗɗo faalaama bonnude dewgal hakkunde an e moodi an ngal, yo Alla bonnu hakkille makko ɗe woni gollitirde ɗen, fii yo dewgal an ngal bonu. Ko non Jeynabu jokki, hino du'oo. O du'ii, o du'ii haa o juula, o du'oo, o juula, o toroo. O juuli, o torii haa nandi du'aa makko on jaabii. Ñanndere goo, o yehi, o lootii, o ɓornii haa moƴƴi jes, o ari, o waali. Moodi makko ari jooɗii ɓaawo makko, hino ndaara mo. Jeynabu haalaali hay fus, hino jokki haaju mum. Bimbi nden ñannde, ɓaa moodi makko yehi golle, artii kadi. Moodi makko ari jooɗii. Jeynabu ari jooɗii takko moodi makko, waali ko hoore balbal moodi makko, fanki buɗe. Moodi makko hino yiɗi mo moƴƴa, kono himo sikkitii mo jooni, sabu no gila kanko e goree makko ko ɓe yaltunoo ɗon, o yehi o waaloyi. Goree makko artaali, haalani mo ko honno feƴƴiri. O anndaa kadi ko honno feƴƴiri. Hino ŋalɗini mo. E hoore kadi, o hutanooki ɓeyngu makko moƴƴa. Kono e ngol ɗoo ko Jeynabu waɗi kon, waɗi haa o sikkitike ɓeyngu makko. Jeynabu ndaari tawi moodi makko hino sansirde seeɗa seeɗa. Yo jokku tun o waɗa du'a, o juula, o toroo. Jeynabu yiltiti himo juula, himo toroo, himo waɗa du'a, himo waɗa du'a. O waɗi ɗun du'a haa ñanndere goo, ɓaa moodi makko ari, o addani Algaasimu ndiyam. O jooɗii takko Algaasimu. Algaasimu hino ndaara mo. Jeynabu hino ndaara Algaasimu. On tuma non Jeynabu fuɗɗii fillitanaade Algaasimu ko honno feƴƴiri. Ɓaa hari o sustaa haalande Algaasimu, hara Algaasimu ñaaɗanii mo. Kono e ngol ɗoo, o addanii Algaasimu, Algaasimu yari. O jooɗike takko Algaasimu, himo fillitanaade Algaasimu ko honno feƴƴiri. O fillitanii Algaasimu foppu no yaari non fof, gila ko fuɗɗii haa ko haaɗi. O inni e hoore mum kadi, o hoolaaki goree makko hino laaɓi e mum. Sabuna ɓe haldii yaadugol suwaare, goree makko yahanii boisson ari. O meeɗaa yarde boisson o soƴƴo. O yarii boisson tun e ngol ɗoo o soƴƴike. O anndaa ko honde tuma goree makko acci mo ɗun hooti. Goree makko findinaali mo. Kanko daal ko ko yehi haa weeti. O fini o tawi ko e saamburu yaajuɗo o woni. O annditaali ɗun. Wonaa ko boni naɓunoo mo, wonaa bonugol naɓunoo mo. O anndaa ko honde tuma o ɗaani. O anndaa ko hombo naɓi mo yo o waaloyo ko saamburu. Ko o arti ɗoo kadi, o jaɓaali yo o haalan mo ko honno feƴƴiri. O fillitanii ɗon Algaasimu fow ko honno feƴƴiri, haa Algaasimu hoolii mo. On tuma Algaasimu inni hari hino sikkitii mo dey. Kono non ɓaa gila ɗun, o yi'aali ton goree makko. Goree makko kadi araali lanndii si tawii a hewtitii. Ko ɗun waɗi haa hari mo sikkitii mo seeɗa, kono mo sikkitii goree makko seeɗa. Kono non ɓaa o haalanii mo, o anndiraa mo kadi sama kala. O anndiraa mo fenaande kadi, o hoolike ko Jeynabu haali kon. On tuma Algaasimu inni, "Mi yaafanike, mi nanii kadi ko haaldaa kon, mi hoolike kadi ko haaldaa kon." Tawi non jaka ko Jeynabu wonnoo o waddi du'aaji kon, toro kala wonɗo bonnude dewgal makko ngal, yo Alla bonnu hakkille makko ɗen, no o woni gollitirde non hakkille makko ɗen fii bonnugol dewgal makko ngal. Tawi on du'aa ɗon kadi jaabike. Du'aa makko on jaabike, kanko e moodi makko ɓe hejji. Du'aa makko on jaabike, o waɗaa kadi. Ko non goree makko rewi feetiri. Hakkille ɗen sotti few. Tawi jooni kala ko yi'uɗaa goree makko himo sanci, himo darni. O waylike no fes. Tawi jooni kala ko yi'uɗaa Binta himo sanci, himo darni, himo tooni. Himo ɓorni conci toonuɗi, seekiiɗi. Hakkille makko ɗen sottiino. Haray hande taalol men ngol ko ɗoo ngol woni haaɗude. Haray non ko honɗun janngeten e ngol taalol ɗoo? Haray aranun ɗun ko Alla waɗata ko o faalaa. Jeynabu e Binta ko weldunooɓe gila ko ɓe woni fayɓe. Haa ɓe njanni seeɗa, haa ɓe ƴoƴi. Kono Alla waɗi yimɓe ɓen ko Jeynabu ɓuri yiɗude. Ko Alla ñaawi kon waalanaaki Binta. O faalaa forsude, o forsi, o faalaa janfaade njaatigiijo makko laaɓanɗo mo, yiɗuɗo mo, mo añanaa mo. Jeynabu hino laaɓani mo, kanko himo tuunani mo. Ɗimmun ɗon, wata jaɓu haalande goɗɗo welo-welooji ɗi wonɗaa woorude ɗin fow. Sabuna woɓɓe hay si tawii ɓe añanaa ma, kono si ɗa haalde moƴƴereeji ɗi wonɗaa heɓude, ɗun hino waawi wonde haa o añana ma moƴƴereeji ɗi wonɗaa heɓude, hara hay si tawii wonaa jikku makko. Kono si tawii Alla hino arsuko ma goɗɗum, wata suuɗu few, kono wata hollir fow kadi. Si wonaa ɗun, a heɓay ayɓe e nder mum ɓe a sikkataano. Tammun ɗun, gorko eto senninira ɓeyngu ma si tawii himo haalde goonga e si tawii himo haalde fenaande. Wonu neɗɗo waɗuɗo doy, taskotooɗo yewtere, senniniroowo goonga e fenaande. Sabuna ɗoo, Algaasimu himo anndi ɓeyngu makko alaa sama kala. Himo anndi ɓeyngu makko haalataa fenaande. Mo anndi ɓeyngu makko kadi, o yiiraali mo comme wano wa fijoowo. Ko ɗun waɗi o raɗaaki mo, o lanndaaki mo, o hetti tun haa o annda ko honno Jeynabu wa'irta. Kono ɗun haɗaali Jeynabu hino jeeja mo, hino waɗa du'a, hino toroo. Haa Alla waɗi Jeynabu fooli janfa ka o wonanoo janfeede kan. Haray hiɗen salminde ɗoo ɓe wonnooɓe en hettaade ko Taali e Tindi Pular TV. Haray en fuɗɗoray ɗon Grand Abdoul Karim Ba, depuis ton e Allemagne. Haray ɓe salminaama, ɓe weltanaama moƴƴa ko wonaa seeɗa. E o grand jo ɗoo winndotooɗo ɗoo Pullo Dimo, mi sikki depuis ton e Espagne ka. Oy, ko innde nde mi yejjiti quoi. Miɗo e jam nani, miɗo e jam, alhamdulillah. Ko golle hoy koy rek, ko amora asora, ay bora ko sora. Ko saaji goo si tan hunkun heɓike on tigi profita. Ara waɗa vidéo hun quoi, inchallah, aray ko gootum. Merci beaucoup. Yo Alla waɗan en cellal en fow, o karan ko wonɗen ɗaɓɓude kon. E King Baylo depuis ton e Gambia people. E Mariama Dalaba, aray kamɓe kadi ɓe salminaama. E Mamad Diane Telimele Donde, Loppeya Diallo, depuis ton e Gambi, Serekunda, Dundun, aray kamɓe kadi ɓe salminaama. E Salimatu Balde, e chéri makko wo Aliou Balde Boki, aray ɓe salminaama, yo Alla waɗu cellal e duuɓi, waɗa barke ko dewgal. E Mody Seck, depuis ton e Sénégal, Thiès, aray kamɓe kadi ɓe weltanaama moƴƴa. E Mamadou Dourou Sow, Pullo Beeli Jimbara Ɓunndu leydi Senegaali, wontirɓe toon e leydi France, haray kamɓe kadi ɓe salminaama moƴƴa, ɓe hiwraama. E Ba Mamadou Pita, depuis toon e Paris, France. Grand, haray ɗo weltana moƴƴa nani. Merci beaucoup. Ɗo yi'eede ñande o ñande. E Ceerno Mamadou Bari, wo depuis toon e Dakar, Sénégal. Haray kamɓe kadi ɓe salminaama. E Aissatou Diallo, depuis toon e Poste Thiaroye. Kamɓe kadi ɓe salminaama. Eɗen lando si tawii hiɗon e jam toon e Poste Thiaroye. E Mariama Touré, kamɓe kadi ɓe hiwraama moƴƴa ko wonaa seeɗa. E Ba Hamidou Pita Sangareya, depuis toon e Sierra Leone, kamɓe kadi ɓe salminaama. E Amadou Demba Seydi, depuis toon e Italie, onon kadi haray on weltanaama moƴƴa ko wonaa seeɗa nani. E Alkaline 224, depuis toon e Maroc, haray kamɓe kadi ɓe hiwritaama moƴƴa ko wonaa seeɗa. E Bari Abdourahmane Dara Labe, depuis toon e Côte d'Ivoire, haray on salminaama, on hiwritaama. E Bayjo Sow from Gambie, depuis toon e Italie, kamɓe kadi ɓe salminaama moƴƴa ko wonaa seeɗa. E Alpha Mahmoudou Laafu Sareya, haray hiɓe salminaa moƴƴa ko wonaa seeɗa. Kan kadi haray himo lando si hiɗen e jam. Grand Alpha Mahmoud, haray meɗen e jam nani, alhamdulillah. Ko golle hoy koye tun woni jogitaade saayeeji goo, kono haray ko en gootun. On tigi ɓurtay waɗde effort hara ñande woo. Si waɗaali ñande woo vidéo, haray waɗay chaque deux jours, inchallah. On tigi no ɓurtude programmaade. Merci beaucoup. Yo Allah waɗan en fow cellal e duuɓi e sellireede. E Haruna Diallo depuis toon e Dakar, haray kamɓe kadi ɓe salminaama moƴƴa ko wonaa seeɗa. E Mamadou Diallo depuis toon e Orléans, France, haray kamɓe kadi ɓe salminaama moƴƴa ko wonaa seeɗa. E Mamadou Aliou Diallo, Kute Kounda, Sénégal, depuis toon e Espagne. E mawɓe, aɗa wayraama yeede, no golle hoy koye no marsa seeɗa, awa on salminaama nani. E Grand Alphadio Diallo, haray kamɓe kadi ɓe hiwritaama, ɓe salminaama moƴƴa ko wonaa seeɗa. E Sarifu Ba Dala, kamɓe kadi ɓe hiwritaama moƴƴa ko wonaa seeɗa. Mamadou Muhtaaru Diallo, Maali Woora, Petit Kurayngel, kamɓe kadi ɓe salminaama moƴƴa ko wonaa seeɗa. E Grand Abdoul Quddousi Diallo, Yembere Maali, Hoore Saare, depuis toon e Liberia, haray o weltanaama moƴƴa ko wonaa seeɗa. E Ceerno Mamadou Diallo, Caangel Boori, Kure Kare, Geɗaljo Samba Wuuri, Kure Kare, haray kamɓe kadi hiɓe salminaa moƴƴa ko wonaa seeɗa. Meɗen lando si hiɗon e jam, si tawi golle hoy koye hino marsude seeɗa. E Maymuna Diallo Koundara, haray kamɓe kadi ɓe weltanaama. E Ismaila Balde depuis toon e Côte d'Ivoire. E Diallo Mamadou Moumini, Teliwel Ley Saare, haray ɓe salminaama moƴƴa ko wonaa seeɗa. E Diallo Boubacar Kigna depuis toon e Dakar, Sénégal, haray ɓe weltanaama kamɓe kadi moƴƴa ko wonaa seeɗa. E Samba Camara depuis toon e Italie, eɓe hiwrita moƴƴa ko wonaa seeɗa. E Amadou Baylo, Kollangi Telimile, haray kamɓe kadi ɓe salminaama, meɗe lando si hiɗon e jam. E Mariama Siré, mo Samba Sinke Bantan, kamɓe kadi ɓe salminaama moƴƴa ko wonaa seeɗa. E Bari Abdul, haray kamɓe kadi ɓe salminaama moƴƴa ko wonaa seeɗa. E Diaz Dalaba, haray kamɓe kadi ɓe salminaama moƴƴa ko wonaa seeɗa. E Mariama Ba, haray kamɓe kadi ɓe hiwritaama moƴƴa ko wonaa seeɗa. Meɗe lando si hiɗon e jam. E Mammadu Ɓooyi Ba, wo haray himo hiwroo ɗon Jeynabu Jallo, depuis toon e Conakry, wo haray himo hettoo en toon depuis toon e France. Haray kamɓe kadi ɓe salminaama moƴƴa ko wonaa seeɗa. E Mammadu Bari Sita Kollamen, haray kamɓe kadi ɓe weltanaama e nokku ko ɓe toolori. E Faatumata Juum, haray kamɓe kadi ɓe salminaama moƴƴa ko wonaa seeɗa. E Boos Balde, haray kamɓe kadi ɓe hiwritaama nokku ko ɓe woniri. E Petit Mammadu Jallo, depuis toon e Côte d'Ivoire, Daloa, haray kamɓe kadi ɓe salminaama, ɓe weltanaama. E Jam Baylo, Maali Yembereng, kamɓe kadi ɓe salminaama moƴƴa ko wonaa seeɗa. E Muusa, haray kamɓe kadi ɓe weltanaama. E Balde Mammadu Jang Fogo, depuis toon e Guinée Bissau, haray kamɓe kadi ɓe salminaama moƴƴa ko wonaa seeɗa. E Mammadu Momini Jallo, depuis toon e Abidjan, haray kamɓe kadi ɓe weltanaama moƴƴa ko wonaa seeɗa. E Salimatu Ba, haray kamɓe kadi ɓe salminaama. E Mammadu Saliwu Jimmeya Jallo, depuis toon e Dakar, Sénégal, wo haray himo hiwroo ɗon Taali e Tindi Pular TV moƴƴa, haray menen kadi meɗen hiwrituma moƴƴa ko wonaa seeɗa. E Jallo Mariama, haray kamɓe kadi ɓe salminaama, meɗen lando si hiɗon e jam. Haray on fow on salminaama, on jarnaama, on weltanaama. Haray on tigi no waɗde rare seeɗa, kono on tigi ɓurtay waɗnorde yili. Haray waɗay chaque balɗe ɗiɗi taalol e tindi, inchallah. Haray ko en gootum. Restez connecté e like e partage e abonné. Merci beaucoup. Miɗo weltani on moƴƴa ko na seeɗa. Yo Allah okkor en ko nden laɓɓude kon, ɓeydana en cellal e duuɓi e sellireede. Merci beaucoup.